Lode ngu. Be ngo ni jira nywa. Ba ngo i chol yom 31. De shunu lekum? What does that mean to you? That mean tomorrow. Dieo ke da nywa. Dieo da nywa be dwai manyan. Dwai manyan. Dieo ke da chol duk ba dwai manyan. Tong ne de nas. Run. E pei me jadid. Shar 1. Shar jadid bukura. So let me say first, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year to all of us. But let me talk about my topic. I will talk about Gambela issue. I promised before that I don't want to talk about that because I want to give Nuer ma Anyuak a time to fight the war. I want to see Anyuak that declare a war on Nuer, that Nuer are refugee, that till Nuer mo bun. That the entire Nuer family in Abaj are refugee. And they must be kicked out through bullet. Be shilu uman bara be silah. So I give time to Anyuak, Anyuak ko kere ke leng. Ko a kere ke Nuer. A kere ke Nuer. Nuer bet, bung Nuer mo Abaj, Nuer be refugee bet. So, ana Anyuak, ana tung matek, ana wujur matek, a kere ke Nuer, u Nuer ga do South Sudan. So I give time to Anyuak to do that. But we will see today either, the very funny part. Either Nuer taradu, Nuer gaid fi Junub kulu, alele ma fi Nuer fi Abaj, ma fi Nuer fi New Land, till Nuer New Land, till Nuer fi Gambela, bana liel ni man moy ke pek wale. So joy, wuna jo Gambela, wuna mother doi, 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 ke jira delu jodu bede, wuna Anyuak. Now, speaking of Anyuak, Uju Gilo, Uju Gilo, Uju Gilo. Uju Gilo. Men nen en fi live video kul ma yom, kul ma yom. Da men arong live video kul ma yom kede ke para Anyuak. Zol al gade shakal, gade dafa Anyuak de. Uju Gilo da de. It's not far from me. Ana kwar Nyikang. Uju Gilo be kwar Gilo. Nyikang ke Gilo be da ke shoge. Nyikang ma Gilo de zol ma aku, aku. Mama betoum wahid, baba betoum wahid. So there's no way in this world that will make me go again Anyuak. If Anyuak are doing something good. In other hand, Nuer, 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 bana du Nuer. De ma Nuer sakit. De jiran betana. De jiran betana. De jiran betana nona Shuluk. Anyuak ma jiran betana nona Shuluk. Mar bar ke Tet, mar neighbors, ko Nyikang ke na Gilo ran ke daman. But in real life, Nuer is too close to Shuluk. Why? Lana Nuer de jiran ta Shuluk. U Bible gal shunu? Bible gal if jiran betak, if jiran betak, I am sure, if jiran betak. Men cha Allah the Bible. If jiran betak, jiran betak, your neighbors, your neighbors is your true brother. Your neighbors, jiran betak, de yo akuk asili. Why? If anything happen to Chollo in Chollo land, Chollo will run to Nuer land. Chollo will never make it to Anyuak land. Anyuak land is very far away. Pochalla is very far away. Gambela is very far away. We will never make it there. Fi Nuer fi nus ini. De Nuer yo jiran betana fi Gawer. Like alele de, alele de. You know what happened between Agwelek with SPLA-IO. What happened between Agwelek and SPLA-IO? From Megenis, min Megenis, 2022, ladi this 2025, kan fi shakal kebir between SPLA-IO ma Agwelek. But here come Nuer ke Tet. Some people try to take it in wrong way that yeni Nuer ke Tet, yeni Tet ke Nuer, de nas ta mushakil. Ana gul de kalam farig sakit. Nas shakal. Nas mat fi Fangak. Fangak haragu, Agwelek harag Fangak kulu, not one time, too many time. Yal mat. Gad ci keliu, man ci keliu. The same thing. Nuer ja shakal ma Shuluk, harag biyut ta Shuluk. Ata ma kwany tut shal yal ta Shuluk. But today, because these people are neighbors, Rabuna gal love each other. Alele de, fi Malakal Shuluk gaid fi mahal wahid ma Nuer. Fi Fangak, Paromi, ma dubat bita Nuer, u muwatin ta Nuer, u muwatin ta Shuluk bita Tunja, uman gaidin fi mahal wahid. Fi Tunja, motan ta Nuer, dubat bita Nuer, dubat bita Agwelek, uman gaidin fi mal wahid. What do you want? De yo tariga bita jiran. This all jiran, jiran bugud zede. Ma fi zol shakal fi Junub Sudan de Shuluk u Nuer. Shakal bita 2022 bita SPLA-IO ma Agwelek, la de 2025 bita Denga fi Nasir. De shakal kebir, ci Nalu. Ji tau. Ji tau, ji mengeng. But today, Shuluk ma Nuer, they move on. They left it behind. Uman gad fi mal wahid fi Malakal. Uman gad fi mal wahid fi Fangak. Uman gad fi mal wahid fi Tunja. Uman gad fi mal wahid fi Mekenis. Uman gad fi mal wahid zatu fi Nasir, fi Ulang zatu. Lano Robuna gal, love your neighbors, don't love your cousin fi Abaj. That's what I try to tell Anywa. That's, you ko, you kede ke leny, leny, chod, chod, leny. No. Leny de ma, you cannot fight on Monday. Ibe kede ke leny on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. No. Ibe kede ke leny chod, chod, chod. Ita ma bi shakal jiran bitak chod, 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 chod. Ita bi sib sika ta salam, ashan tamshi tamal akil bitak. So i pura i bam puodo, i kede, i puro, i puro, i puro, i puro ke bel, i puro ke boi. Lakin lo ita amulu di shakal kul ma yom bas, ita gad shakal on Monday, ita gad shakal on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday. Be leny bet, kalas. Ita ma bakul tani, lo ita ma bakul ita ma shakal kef? But cousin bitai gal leny, leny bas, ge kede ke Nuer. Happy New Year. So I give them a time to fight. They said they will take Nuer out in Ethiopia. There is no Nuer of Ethiopia. There is no Nuer. Kulu de lajin, de lajin kulu, uman kulu refugee. Ana gul uman tu wuna tut, wuna tut, wuna tut, Anywa ina tut, nu tut kere. De ma Nuer kulu ya lajin. Fi Nuer bita Abaj. Fi Nuer bita Abaj. That's why, lo ita mashi fi Addis Ababa, ita balga Nuer fi mukatab bita Abaj. Mukatab musawa bita dola. High level bita federal government. Ata nimere 2 bita wazir difa de Nuer, de ma Anyuak. Nimere 2 bita wazir difa fi jesh, jesh bita Abaj de Nuer. How come zol bikun nimere 2 bita wazir difa lo ma Abaj? Fi Gambela ina de, talga Nuer malian fi police. Nimere 2 bita president ta Gambela de Nuerawi. Uman ja kef lo uman ma Ethiopian? And who make that decision? Anyuak balga guwa de min wen to make decision de munu bigod fi Abaj, wala de munu ma bigod fi Abaj? Where will Anyuak get that power? Lakin Anyuak ko akede ke leny, Nuer kulan be shilu bara. So uman shakal, uman shakal, uman shakal. According to my report, while we speaking now fi yom 31, shahar 12, Nuer put bere Gambela. Anyuak put bere Gambela. Ma fi zol mashi mal tani. Nuer lisa fi Gambela. Shakal de kulu. Nuer lisa fi Gambela. Anyuak lisa fi Gambela. Hukuma lisa shagalu mal wahid. Mara ta Anyuak yo president. Rajil bita Nuer Doctor Gatluak yo nimere 2 bitao. Uman lisa gaidin fi Gambela kulu. This is a funny fact. Wa Anyuak al yom dak al gal be shil Nuer bara de, Nuer le lisa gaid fi Gambela. Angoni jai. So, Anyuak ita katal, Anyuak ketir de kulu. Anyuak ketir de kulu, motan ta Anyuak de mat kulu be kalam farik sakit. Angoni jai ka yin a tuot maraj. Ka yin a tuot maraj. Ita katal yal de kulu. Yal bita Anyuak de. Buyut ta Anyuak al arak de kulu. U Nuer put bere Gambela. Nimere 2 ta president lisa Doctor Gatluak. Nuer lisa gaid fi New Land. Ma fi zol mashi mal tani. Uju Gilo ma Mak Thiang, be da ke shoke. De zol ma ku. Uju Gilo ma Mak Thiang, ran ke daman. Ma fi zol taradu. Uman lisa gaid fi Gambela kulu. Two of them is still a citizen ta Gambela. Doctor Abiy ma gal Anyuak ya citizen ta Gambela. Doctor Abiy ma gal de Nuer ya citizen ta Gambela. Doctor Abiy gal utum kulu nas bita Abaj. Utum kulu nas bita Abaj. Shakal ita ma bi shakal de durubak. Lakin utum kulu Nuer ma Anyuak, utum lisa nas ta Gambela kulu. So, according to my report today, kor jero pal piny fi Gambela, which is good. De kalam ana gulta yom dak de, tum bishil salam. Tum bishil salam, salam yo bihil kum mushakil bita wuna, bihilu be salam, ma bihilu be wang, ma bihilu be sila. Sila de bintaha minkum. Kor jero pal piny fi Gambela, which is a good news. Liny a tun na tin Gambela ka, which is a good news. Liny a tun na tin, de ma liny be yom da de. Nas yom da de, al malyan fi Minnesota, malyan fi Canada, that are fueling war. Bukut benzin, bukut benzin, jikede ke Nuer, jikede ke Nuer, jikede ke Nuer. Now, nas kulu wagaf. Nas kulu wagaf. Lana min ma ta gul jikede ke Nuer, baad shwa, nas gaid kore. Dol kebir, da ma duang ataw, da ma perlet ataw, da ma duang ataw, da ma perlet ataw. De ajat shakala bejibu. And this is why kalam shakala da barau de, that's why our family, family ta Luo ma gaid fi mahal wahid. This is why the biggest family of Africa, ma fi group aktar minna fi East Africa. We are about 20 million Luo. About 20 million of Luo. Luo gaid fi Abash, al wu Anyuak. Luo gaid fi Kenya, al wu Luo. Luo gaid fi Uganda, al wu Acholi. Luo gaid fi Central Africa. Luo gaid fi Tanzania. Luo gaid fi Junub. Why alele de anona ma gaid fi mahal wahid? De kalam liny de barau bas. Liny, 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 liny Nyikang ma Gilo. Shakal de yow shugul barau bas. Liny, chut, chut, liny, liny, chut, chut, liny. Liny de shitet anona kulu. Liny de ma jab aja kwes le Luo. Liny barau de ma jab aja kwes le Luo. Shitet family kulu. What does that mean to you, ita Anyuak de? What does that mean to you, ita Luo al fi alele fi East Africa? That liny de is not good for us. Sometime liny de be shakalu be muk. De ma be sila barau. Be muk, muk, muk. Ni wiji nudo. Teng winy Okuny, Doctor Okuny, lana I consider myself genius, wija nudo. But most of Luo, Luo kulu be Shiluk ma indu muk, muk mafi. That's why sometime, ita bukun bi shakal barau bas. Ita bukun bi shakal, ita bi shuf aja ze aja kebir, lej, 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 yiko akere ke lej, zol wahid. Da shel, ako lej paranaga. In the end, lej will destroy your ass. De kalam liny barau de, people make decision. Ana ma der nagod ma filan. Ana ma der nagod ma filan. I don't wanna live with Gilo. I don't wanna live with Nyikang. I don't wanna live with Dimo. Abi bedo ke Dimo. Abi bedo Nyikang. Family ta Luo kulu fartagu. Nyikang mashi be tariga bataw. Akwanu mashi be tariga tani. Gilo mashi be tariga tani. Just imagine mahal Denga gaid fi wa lele. Denga al gaid amal support le Anyuak lele. Denga al benadu Ngong Lwal Yak. Uman gaidin fi aradi ta Anyuak. Aradi bita Anyuak, Denga bita Ngong Lwal Yak de. Da aradi ta Anyuak. Mahal uman gaidin fi wa lele, lisa be samu ba asama ta Anyuak. Gel Ashel, Gel Ashel, da Anyuak. Abang, da Anyuak. Adang, da Anyuak. De ma aradi bita Denga. Lakin mushakil bita akwan. Okere mo liny, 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 liny de. Mahal de fadal le jur. Fadal le jur benadu Ajwel. Aradi bita Anyuak fadal le jur benadu Ajwel. Umu ju, uman be kalam lele gal Nuer shala Akoba. Lo anona dere kalam kalam mahal shalu da de. Anona ma butum ma Denka, anona bukalam ma Denka awel. Akoba de, Akoba de, Akoba de awel umbare de. Akoba de is new. Akoba de ma shalu asasan. Lo utum kan bafam ma Nuer yom da de, Akoba kan ma bishilu. Lakin uki zul, zul do gwal sagar de, de bumpuk de gonja. Ana ba shakal, liny, liny, liny. Ab kede, kede ke Nuer, a kede ke Nuer. Kalam kede, yo shalu Akoba. Nuer kan ma gal lekum gal gum fi mahal de. Nuer gal lekum bas, nagod anona akwan. Zai kalam al gaid gul fi Gambela de, nagod anona akwan. Gambela be paj maduang. Namal walaya batana Gambela. Guruj batana katir fi America de, anona gaid shakal motan batana fi Facebook de. Guruj al malian fi Minnesota, al malian fi South Dakota, North Dakota, Nebraska da, let's build Gambela. Let's build Gambela. Ashan Gambela tudu tuna paj maduang kede. Asan min Addis Ababa, asan min Jima. Lana indena guruj. De yo kalam Nuer gaid gulu. Ila Anyuak bugul bas liny, liny, liny. Liny de yo shala Akoba. Liny de yo shala Akoba lele. Liny barau de yo Akoba ma fi alele de. But let's leave that shit alone. Let's talk about Denka de. Ajuel, Ajuel de. Ajuel ja kef, ashan uman igod fi aradi ta Anyuak? Denka de ja kef? Denka bita Ngong Lwal Yak de, ashan igod fi mahal basamu be isum ta Anyuak, Gel Ashel, Abang, Adang. Ilo uman igul alele de, Anyuak indu hak fi Gambela, lo Anyuak bukun indu hak awel fi Abang, Abang de barjau la Anyuak, Adang barjau la Anyuak, Gel Ashel barjau la Anyuak, lo fi agiga. Lo fi agiga, lo Denka gaid kalam agiga. Lo Denka gaid kalam agiga, we will talk about Gel Ashel, Abang, Adang, aradi ta Anyuak, barjau la Anyuak. Lo ajat ta Anyuak kulu barjau leo, anona babda, anona babda hene de, fi Abang wa Adang. Ashan yikunu shadu kidama kwi. Chut, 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 bang Ajuel, Ajuel kwi. Ita ma barif Ajuel de munu. Ajuel de dol kadaf, da mutwet. Denka de dol kadaf. Denka bugul le fulan de indu mushkila mak. Fulan indu mushkila mak, amshi shakal ma, ana basaidek. Ma baji. Denka gaid fi Junub zede, be shatbak fulan ma fulan. Shatbak fulan ma fulan. Shatbak fulan ma fulan. Uman igod fi nus bas. Ashan mushakil ma ya wasal leo. Ashan mushakil ma ya wasal leo. De yo shukul adab bita Denka bas. De yo power bita Denka, power bita Denka istedamu nas. Lam Akol ishakalu ma Olany. Olany yo kwes, Lam Akol batal. Lam Akol istedamu ma Unyori, Unyori yo kwes, Lam Akol batal. Ashan Lam Akol gaid amul correction le uman. Unyori ma gaid amul correction. Unyori gaid igul bas Baba ja, Baba ja, Baba ja, Baba ja. Unyori min ma fadal fi SPLA-DC, amul shunu fi SPLA-DC? Why Denka are clapping for him? Why Denka are clapping for Unyori? Lanu Unyori de Baba ja bas. Lakin ukit Lam Akol masik SPLA-DC, Lam Akol amul challenge, amul challenge Salva Kiir ma SPLA kulu. Lam Akol yo gal le Junubin, was the first politician al ja bara, gal le Junubin, SPLA de bada nas fi bar. Fi 2009. SPLA de bada nas fi bar. So we should not support SPLA. De kalam ta Lam Akol. If we listen to Lam Akol in 2009, kan ma indena mushakil alele bita SPLA. Lo nas kan sama kalam ta Lam Akol fi 2009, 2009, ukit Lam Akol gal, tariga SPLA gaid ishil dola de, tariga de dola de be kush fi bar. Nas iji fi mal wahid fi 2010, u Salva Kiir de ishilu bara ma SPLA bitau de. Hey, Nuer ja fi mal tani, SPLA be win, SPLA be win, asa SPLA she win, tete de. Kan anu ka SPLA, bogo Nuer riya nyal wale, be kalam de. Lo nana kan sama kalam ta Lam Akol yom da, kan kwes. Lo nana kan sama kalam ta Riek Machar fi 91, that SPLA de must be destroyed, SPLA de become a devil to us, to Junubin kulum. Kan anana kwes alele. Lakin shakalu Lam, shakalu Riek Machar, SPLA be win, SPLA be ye, pin doj, you know. Alele le anana gaid kulu kulu we wonder why we did not listen from Dr. Lam Akol and Riek Machar. And this is why today, Denka bugul, Olany yo zol kwes, Olany yo zol kwes, Lam de zol batal. Lanu Olany ma gaid amul haja le uman. Olany ma gaid amul correction le uman. Olany ma gaid amul correction. Ay zol Denka bugul, de zol kwes, de zol bamsuku uman de jidada. De zol bamsuku uman de bet jidada. Le uman bugul Turkeu de zol kwes? Turkeu de zol kwes. Ashan Turkeu ma gad gul hajat ta Denga al batal. Riek Machar batal, lan Riek Machar gad amul correction le Denga. Lam Akol batal, lanu gad amul correction le Denga. Ai zol Denga bugul de zol kwes de, de zol el ma gad amul correction le uman. Lanu uman gad amul hajat batal, they're doing wrong thing. And when you try to correct them, they will try to bring all many name, too many name, giving you name, calling you all kind of name. Nyagat, shunu, berget, shunu, to scare you, to intimidate you. But to your surprise, zol uman bugul zol kwes alele, de yo zol uman batala dinu baden. Ma gabal kede uman gal le William Nyuon de, William Nyuon yo kwes. Gai Jack ma kwes. Samuel Gai Tut ma kwes, William Nyuon yo kwes. Samuel Gai Tut ma kwes kulu kul, William Nyuon yo kwes. And then, uman katal Samuel Gai Tut. What happened after they killed Samuel Gai Tut? Uman tarad William Nyuon bara, William Nyuon jera, ngap. Uman cha Riek Machar kaman. Riek Machar yo zol kwes. Paulino Matip, de nyagat. Paulino Matip, de nyagat. What happened? Ukit kalas Paulino Matip biga no more, Riek Machar gad fi sijin. Zol yom da uman gal le yo zol kwes. Siyasa bita Denga de is more dangerous than you think. Anana gad kalam fi male, anana murabba fi Denga, anana barif Denga min saba le misa Denga shagal fi shunu. Nas ma gad kalam sa, mu ashan gad kara uman, uman nas ma kwesin. Arab de asan minu bel ketir. Arab de be waja fi gidam de, de kwes de batal. Lakin Denga ma bugul lek de batal. Denga be sudam ita makuk bas. Be sudam ita makuk. Nas ishakal bas zol makuk. Zai alele, nas gad shakal fi Lou. De Nuer brau yo gad shakal fi Lou. Be kalam kursi ta Salva Kiir. Kursi bita Denkawi. Nuer is not benefit from it. U nas gad duk fi Lou bas. Yo kalam asal fi aradi ta Shuluk. Nas shakal Pagan Amum. Uman gabal kede gal shunu? Gal Ulang de yo zol ma kwes. Pagan Amum de yo zol kwes. Uyai Deng Ajak de yo zol kwes. Pagan Amum de, jabu mara salamu le Pagan for free. Jabu mara salamu le Uyai Deng Ajak. John Garang yo zoj mara ta Uyai Deng Ajak be 70 beger. 70 beger. John Garang jab bit bita Denga. Bit bita kwabu. Zoj le Uyai Deng Ajak. Be kalam Uyai Deng Ajak yo zol kwes. Yala John Garang dafa 70 beger. Then we said, ya kwana, de zoj bita shunu de? Yom al masalu Uyai Deng Ajak, de Denga yo masalu Uyai Deng Ajak. Baba bitau. De ma Shuluk yo masalu fi zoj bitau. Zol al masalu Uyai Deng Ajak fi zoj de Denga yo masalu baba bitau. Denga. Yo John Garang dafa beger. Beger ta corruption bita SPLA, 70 beger. Shuluk ma gad zoj be 70 beger. Bit Bor, bit Shen, zoj be 70 beger. Yala nas Uyai Deng Ajak ma nas pal bitau da de. Oh, Deng Ajak weye. Uyai Deng Ajak weye. Bany Uyai. Bany Uyai. Bany Uyai Deng Ajak. Ai mal de mashi fiu. De bas bany Uyai. Le? Lan they using him. They using stupid kawal. Gad amalu use. Gad amalu use, ma barifu. Ma barifu kulu kulu. Nas Pagan Amum de jabu kus kebir kede. Salam le ita Pagan Amum. Wallahi, de Lam Akol yo adu bitana. De Lam Akol. De Lam Akol. Asa wenu Uyai Deng Ajak? Wenu Pagan Amum? Where are they? Come and tell me. Anyuak tal, Anyuak al mashi ma Denga lele. Wenu Pagan Amum? Wenu Uyai Deng Ajak? Nas yom da uman bi sababu de gal yo nas kwes. Ana shuf de sejman ta de banadi Edward Achek, Edward Achek de gad fi mal banadu Aparak, Aparak fi Clubhouse. Wallahi Edward Achek de zol kwes, ayam del. They making relationship with Edward Achek, jabu fi Aparak. Let me warn you, my brother. Ana kan gad ma Aparak, uman kan ma arif ana munu. That's ana Denkawi before them. Ana gilada before them. Ana shatar before them. Ana gad ma uman hinak. Kalam bitau mumkin da de kulu. De Edward Achek yo ma arif. De Edward Achek yo ma kwes. Ata bigi bisamu Edward Achek da de. Program ta Edward Achek le banadu Sot al Shab de, sot al shaitan. Sot al shaitan. Denga yo banadi Edward Achek zede. Sot al shaitan. Gad ishidimu kulu ma yom bas. Lan ana gad ma uman, they think they using me. Uman ma barif ana munu. Uman gal bishuf bas, they using me. You cannot use the torokon. Ana genius, I'm not shatar, genius. I know interest bitai de shunu. Interest ta gabila bitai de shunu. Ana mashi maak bas, lan de interest ana dairu. Edward ma kwes, Edward ya karab nas, Edward de bi sijinu, Edward de bi amalu kede. Lanu lo uman biga taban. Wallahi bi shilu bara fi America, zai uman ya jab nas fi America, zai uman ya gad akum America. Bi shilu bara, bi sijinu, de zol bilit, de zol kede, de zol unsuri. Uman ya unsurin, gal Edward de unsuri. Ayam de, uman jab Edward Achek. Wallahi Edward Achek de zol kwes, de zol. Le? Lanu Diktor Kuny mafi. Diktor Kuny, zol kan gad amalu support da de, Diktor Kuny. I try to correct them that ma toktul Nuer al gad ma hukuma fi Malakal, uman ja kulu la, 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 la. Ma de kalam de, ma de kalam de, kusum kum, ma de kalam kef? Nuer katalu sitta de, de Nuer bitana bita hukuma, le yaktulu? Le yaktulu? Ita der ishakal ma Nuer, amshi mahal na rujal gad shakal fiu. Ita ma buktul Nuer al gad ma hukuma. Asa uman jab Edward Achek. Edward Achek, let me warn you. Uman bi dakal ita bi jeb, jeb tawil. Ita zol bilit Edward Achek. Ita ma biji bara fiu. Ita ma biji bara zai fi mahal de. Ita zol bilit, ita ma gara mai. Ana shatar minak 100 marat. I'm genius than you. I'm well educated than you. I know Dinka, I speak Dinka fluently. Ana gad ma Dinka before you. Ana murabba fi SPLA ma Dinka. Mahal ita dakal fiu de. Shakal ita ma nas ta Equatoria. Shakal ita ma Equatoria, akwanek. U Dinka shal ita, shakal kan bikun shakal ta uman. Badal uman ishakal ma Equatoria, ita yau baji tishakal shakal bita uman asa de. They going to use you bas. De yau shokol bita uman. Uman bi sidum ita ma Nuer, bi sidum ita ma Equatoria. Ila baden, ita ma baji bara fi mahal dak. Tasal nafsak, ana salet kef? Ana Diktor Kuny salet, I'm genius. Ana salet bi tariga bas, tariga uman ma barfin. Bi hagiga bas, la ana gul le no kusum kum, lo nas baskut kulum. Sitta Nuer al katalu de fi Malakal, bita Bodat. If nobody wanna talk about it, I will talk about it. Lo Agwelek bi shakal ma hukuma, Agwelek bi shakal ma hukuma. Lanu de yau aja bi kili rujal shakal. Ita ma buktul Nuer al gad ma hukuma. Ita ma idarabu uman bi tayarat, ila yaktulu uman fi Bodat. Nuer de kan shalu fi buyut ta uman, fi gidam nas kulu. De gad ta jesh, de Dinka jaw bita uman yau shalu uman. Nuer de katalu. Wala le kalam Nuer, Dinka ma gad inum fi aradi bitau. Lo Ngok Lual Yak, lo Melut ma gad inum fi aradi bitau. Therefore, Gambela ma fiu mushkila. Gambela tun ber, sila ma ji fi Gambela, Uju Gilo, Uju Gilo ma Mak Tiang, ran ka daman, ke ji Gambela kulum. Uju Gilo u Mak Tiang, be daga shoke, jo be jo Gambela. Ma fi zol bamshi. De nas bita Gambela kulu. Uju Gilo de zol ta Gambela. Anyuak de nas bita Gambela. Mak Tiang de zol ta Gambela. Nuer de nas bita Gambela. U kalam inta, ma ana shikil ante. Kalam inta. Ita der darab silah, nas bi darab. Ita der mut, nas bi mut. Lakin ana lisa gaid fi Gambela. Nuer ke Bar kel. Nuer ke Bar kel. Nuer ka Anyua be da achel. Nuer ka Anyua be da achel. Ana na Shuluk da, ana ma akwan kum, ana be it. Inta Nuer bitana inak. Ita Anyuak al gaid fi Abash de, amsik jiran bitak. Amsik Nuer de akwanak. Ma inda hudud ma Dinka. Dinka ma inda hudud mau. Ma inda hudud ma Dinka. Ma tamsik Dinka. Amsik Nuer, Nuer yau jiran bitak. Nuer ka Anyua be da achel. Nuer ka Anyua be da achel. Nuer ke Bar ran ka daman. Amsik nafsak fi Gambela da, u Gambela da bikun wala madina kebir. Ahsan min Addis Ababa. Lanu you are very strong community. Ma fi nas bita Addis Ababa, muwatan ta Addis Ababa gaid fi America. De muwatan ta Gambela barau bas yau gaid fi America. Indu gurush, dollar, USD, Canada D, Australia D, you will build Gambela. Ta Gambela bikun ahsan madina min Jimma, min Metu, min Addis Ababa. Lo sibu haja ta Gilo ma Nyikang de. Ling, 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 chus, chus, ling, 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 lo sibu. Lanu ling de ma kwes. Ling de be gin ma rac. Ling naga kada, ling naga bur, ling barak buyut. Ling de ma indu mana. Cho pipin ichane, ichane iko gina go rac, gina go rac, gina go ber, gina go rac. Chi cho chane. Keda, nama silah, silah bita mujrimin. Silah ma de bita mujrimin. Te katal zol te biga mujrim kalas gidam ganun. Kalam bita le nas bita Nyirol. Fi shakal inak. Kor jatin. Yes ni yes SPLA, ka SPLA-IO. SPLA-IG wa SPLA-IO, yes ke. Yes, ga rich man, ga God. SPLA-IO gaid shakal bi nus banat, nusuwan u yal ma SPLA-IG. Now we don't care what they're fighting for. These people been fighting since 2013. They're fighting kalam leadership, kalam shunu. Lakin what make me crazy? Lee utum buktul muwatanin? SPLA-IG ma SPLA-IO, de muwatan yau gaid imut fi shakal bitakum. Yala utum bi hakam munu baden? Utum bi hakam munu? Who will you rule? Lo utum katal muwatan de inta kulu. Lee utum gaid shakal bi nus muwatanin? Why are you fighting within civilian? Bilpam, lee utum ma bi shakal bi Bilpam? Utum gaidin fi Bilpam kulu. Utum gaidin fi Bilpam kulu. Mahal ta jesh, ma fi muwatan inak. Lee utum ma bi shakal fi Bilpam? Fi cantonment, lee utum ma gaid shakal fi cantonment? Fi muaskarat ta jesh bitakum, lee utum ma bi shakal fi muaskarat ta jesh bitakum? Lee utum jab shakal bitakum fi nus bita nusuwan ma yal? Baden wu, de munu bi jibkum mukatab de? Lo SPLA-IO, if you win the power, SPLA-IO, lanu de dola bitakum, utum mumkin takun rais ta dola dak. De dola bitakum. Lakin utum bi hakam munu baden lo muwatan ta Lou de inta, muwatan ta Gajok de inta, muwatan ta Bentiu de inta? Lanu muwatan de buktulu kulu ma yom fi Junub Sudan al lel de. It's very easy to kill them, to target them. Lo muwatan de inta de, utum bi mashi wen? De munu utum bi hakam de? Therefore, utum nas bita South Sudan People Defense Force de gaid shakal fi juwa Lou fi Nyirol, u SPLA-IO, it is your responsibility, your full responsibility to take care of civilian. Imaye ta muwatan fi yedinkum. I'm not saying ma ta shakal. Lanu Pope Rome, Pope Rome shal Riek Machar u Salva Kiir, kura bita Riek Machar taban aswad de, u kura bita Salva Kiir de bita kelib de, kutu fi kushum de de bi kalam salam. Pope Francis, Pope Francis. Awal marra kawaja yakut kura aswad de bita Riek Machar u kura bita Salva Kiir aswad de yakut fi kushum bi kalam salam. Utum aba salam de, utum shal shakal de haja kwes. So ita bi shakal, ita bi shakal, zol wahid yau bafdal ma Junubin. SPLA-IO yau bafdal ma Junubin, wala SPLA-IG yau bafdal ma Junubin. Utum bi shakal, utum bi shakal, utum bi sibu ta shakal. Lakin utum ma bi shakal bi nus muwatanin. Ita ma bi shakal bi nus ta muwatan. Amshi shakal fi gaba. Take your war somewhere. Ita ma bi shakal bi nus muwatan, lanu de muwatan de ita gaid shakal bi kalamu. De muwatan taban, muwatan taban fi yed ta Salva Kiir, muwatan ma indu moya, muwatan ma indu akil, muwatan ma kwes. Lee utum gaid zid mushakil ta muwatan? You already know that muwatan ma indu haja fi yed ta Salva Kiir. And now utum bi kut silah fogu. Min ma indu haja fi yed ta Salva Kiir, biga buktulu zai awal umbare, 26 bitaum kulu madani fi Lawene. For what? For what? Utum rujal? Zaman Denka u Nuer lo shakal, shakal gaid shilu gaba, mahal ma fiu yal. Mahal ma fiu yal. De adat u takalid bita Denka u Nuer, tradition. Ma nana jayin fi gabail. Gabila bita Nuer ma gaid shakal bi mahal fiu jana u mara. Ma buktul mara, ma buktul jana. Denka de kan ma buktul mara, ma buktul jana. Shakal kan gaid shilu fi gaba, mahal fiu rujal baraum. U nusuwan bafdal bi juwa hila. Lanu mahal fiu mara, fiu jana, fiu akil, fiu hajat kwes. Lo shakal inta fi gaba, baden nana barja juwa niji nakul akil ta nusuwan. Lakin al lel utum gaid shakal fi mahal ta hala, mahal mara gaid amal akil bitau. Utum ma sajmanin kulu? Utum ma sajmanin kulu? Utum SPLA-I ngot, wa SPLA-I ngot. Utum gaid shakal fi mahal fiu hala. Hala fiu akil ta jana. Hala fiu akil utum dairu baden. Lanu lo shakal da inta de, mita gwej, yal sharamit de, uman barja fi juwa hila, gone kwen, anana, wa wij miet, u shunu katir da de. Ma ta shakal bi mahal fiu yal. Shakal bitakum bita hukuma da, bita kursi bitakum da de. Nuer is not benefiting from this oil bitakum de. Nuer ta Bentiu al indu oil is not benefiting from this oil. Denka bita Ruweng u Denka bita Melut ine lisa taban kaman. De munu al gaid akul gurush? De utum yau gaid fi Juba de. Yal bitakum gaid fi dola tanin. Hajat utum gaid amulu fi Juba bas de sharmata u sharab marisa. Sharmata u sharab marisa. Dola ma mashi gidam, dola ma mashi wara. Tiji tagul lena, "Viva SPLA-IO, viva." Kusumkum, kusumkum kulukum. Viva al kusum wala SPLA-IO kusum, shil shakal bitakum bara bi juwa yala. Same ma, ma jana bitau ma malbak. Rajil ma gaid shakal fi malbak. Mahal tum gaid shakal fi wad de, de malbak, de malbak bita mara. Shil shakal bita um bara, bullshit. De kalam bita Nadel. But shakal fi, shakal fi, be careful, muwatin bita Law, be careful. De gaid ke, gaid ke man, lazim yishilu man bara. Shakal fi, shakal kabir be Nadel. Denga ma Shuluk, ooh, Denga Padang ma Shuluk. Let me play the music. I wanna talk about Denga Padang fi Malakal ma Shuluk. Kalam al gal yom da de, hudud de bar, ber abana lak, u Shuluk, ana jabu mal ana de toro go la, yet bita de fi kanisa ta Denga kullu al bagul hudud de bar. Hudud ta umak, hudud ta umak de bar, hudud ta umak de bar, yet bita de bi kush fi kanisa, gabal hudud da ma bar. De shunu asal alele. Shuluk weye. Shuluk weye. E ya mi shur. I see my friend Guy Paul is laughing. That's true, my brother. They've been fighting that they will defeat Nuer out of Gambela. No, ka kai ni bang. You will never defeat Anyuak out of Gambela, or you will never defeat Nuer out of Gambela. These people belong to Gambela. Uju gila ma ma tiang aran ka daman. Ka ji Gambela. Uju gila ka ma tiang, be da ka shoke. They're not the Gambela kulu. So what the fuck? Nagan man bang. Anyuak. Now we've been hearing this garbage, garbage that we never heard from President Abboud from Sudan, President Nimeri, President Sadiq Al Mahdi, Swar al-Dahab, Umar Bashir for 30 years in power. We never heard that Malakal de bita Denga. Then suddenly, wokit Salva Kiir biga rais de, kalam da de, Malakal de bele ta Denga, u Shuluk bamshi bara da. U guna, no, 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 no. Yet de bi kush fi kanisa ta zol. Shuluk ma bamshi bara da. Uman shakal wekit de, hudud de bar. Lakin, while we speaking now, Nyikang amalu fi dakal Malakal da. Aya mi shur. Nyikang zatu amalu fi dakal Malakal. Mun Denga gal alam bita mahafaz ma barfau fi Malakal. Alam bita mahafaz ma barfau fi Malakal. The flag of commissioner will not be raised in Malakal. They will never raise flag bita commissioner fi Malakal. Now, Shuluk, kush fi live video, kush fi Facebook. Shuluk amal Nyikang bitau fi dakal Malakal. For the first time, Shuluk to claim their land. Lanu Nyikang de is more than commissioner. Is more than flag bita commissioner. Nyikang de, de zai haja ta Ngundeng fi Fangak. So Shuluk now, for the first time after 20 years, they claimed, or 18 years, they claimed their land, Malakal. Nyikang amalu fi Malakal kede. And we will say thank you to Nuer. Kalam de kulu because of Nuer. Kalam de kulu because of Nuer. Let me break it down to you. Bagar ta Nuer shalu. Denga bita Ngong Lwaliyak. Meshi, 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 Gawer. Shal bagar ta Makuei Tut. Why? Makuei Tut came to peace and said, "Ya akwana, bagar bita Denga shal. What do you want from me? I'm not involved in this war." Gal, young, young, Makuei Tut de young, de zol sakit majnun, de Denga. Ran ji miel sakit. Ran ji nam, shetamu, shetamu, Makuei Tut sakit. Galu zari, Makuei Tut de nyagat, de al darab Malakal. We yeji ma akal, u shunu ketir. Makuei Tut gal ma ma akal, yal nyaman kap, de kedib kulu. They're setting him up ma government. Lanu Denga bita Fadang de, they will look for government not on their account, but account of government. They've been using government like a condom. Salva Kiir been used by Denga Fadang like a condom for many years. Uman jib mushkila, u Salva Kiir shakal ma nas. So, Makuei raja. Then they went to jiran bitaum. Kalam Bible galu, Thou shall not steal. Uman mashi sarag bagar ta Nuer. Bible galu kaman da gal, you shall not kill. Uman mashi katal Nuer. Bible gal kaman love your neighbor. Oh, uman mashi karab jiran bitaum. Da Nuer bitau Lang, Shi Lang. Uman mashi kaman, uman mashi le Shi Nyiliet. Sarag ajat de. Now they become addicted to ajat de. There is a government now. Fi tayarat, fi Bol Mel, fi Torokun fi social media, fighting Nuer fi social media. Agwelek wa ye, Shamshwor wa ye. We have no problem. We using Shuluk, we using Uganda, we using Bol Mel. They call Bol Mel, what, they have a good name for Bol Mel. They call Nil foolish majority. Foolish majority. Where Denka Bor and Denka Apadang will go look for problem. Bargazal ma fi fogo, Uganda ma fi fogo, Shuluk ma fi fogo. But when the war come, bita mushakil bita uman, Uganda will find themselves in that war. Bargazal will find themselves in that war. Shuluk will find themselves in that war. So they've been using us like a condom. But they went too far by calling Denka Bargazal foolish majority. Okay. Then, uman shal bagar bita Shi Nyiliet. Shal bagar ta Makuaintut fi wilaya tani. Shal bagar bita Shilang. In the name of Agwelek, in the name of Torokun in social media, in the name of Uganda tayarat, in the name of Salva Kiir fi Bargazal foolish majority. Then Nuer came to visit them. Nuer ja, Nuer gal shunu, fi Junub Sudan ma fi ganun. There is no law whatsoever. If somebody steal from you, you go steal it back, steal it back. Amshi saragu. Lo zol sarag haja bitak, amshi saragu zatu. So Nuer mashi dakal fi Ngong Laliak de, sarag bagar bitau. Bagar saragu yom dak de, Nuer saragu zatu. Aja amshu, Nuer saragu zatu. Lakin Nuer ma saragu zatu, fi mony mony Nuer shalu. Yala nas gam saba da, nas gari kore be luga tau. Kam da jaka in biga ma fi tani. Kam da jaka in biga nas. Nuer aja koi tolo. Yungu win Nuer, Nuer araja pe, Nuer juriedi. Nuer talbake, Nuer aja mit tolo, Nuer bijalo gedi. I went looking for the half of a human being. That ugly shaitan bita half of a human being bita Daniel Yod de. Daniel Yod de kan tawil shwaya. Lakin mushakil ta Bailed de, Bailed de beled ta nas sultan. U nas Daniel Yod, nas gilada bindel. Ana lagit Daniel Yod biga sagar de, kura, kura, zol biga sagar. Tara u gari kore. Nuer aja mit tolo, Nuer araja, Nuer, Nuer. Agola mat. Shakan ja de lai de liel u ngas ga murmaj. Men pen liel nyi mo nin ngi ji tara. Ha? Men pen liel nyi mo nin ngi ji tara. Mo wuri kor na te, mo wuri liel nyi mo. Yala uman amal shunu? Uman mashi Malakal. They went to Malakal to Nuer businessmen, innocent businessmen. Six of them. Gal uman dairin botat bitaum. They will need those boat to rescue civilian in fucking Bailed. Nuer gal ya akwana, ai. De munu shakal ma Bailed de? Gal de Nuer. So in your senses, how can we go there? More than 200, 200. They are the 200, more than 200 yo mat. Denga ma deru gulu hagiga. Lana fadiya gabud uman. Fadiya gabud uman. They were, oh, no, no, nas ta sultan, no, no, bashakal. Oh, Afadang arel. Lakin nas shakal 20 White Army bas, 20 White Army. Ma shalag uman. Gaibul ma ja. Gaibul gabi male ma ja. Zol shalagu ma ja. White Army asili ma ja. Zol banaro ai de go kuraj ma ja. White Army asili kang makana ma ja. Ka dol, ba dol ma shalag uman, jain min Abaj, walad uman fi Gambela, uman biga taban be mushakil ta Anyuak nada, uman bishufu Anyuak, Anyuak are our brother. Why should we fight Anyuak? Na indana Denga fi Junub, Denga asili adu bita Nuer. Le, why should I fight? Why should I waste my energy fighting Anyuak? What will I gain from fighting Anyuak? Ana nas ta Gambela, Gambela fiu akil, fiu anjara, fiu kaiwet, fiu doro fanta, fiu ajat de kulu fiu fi Gambela. Ajat de are enough for all of us. Ana gaid fi New Land, ita gaid fi Island. Ana gaid fi Shang Kwar, ita gaid fi Shang Mar. What the fuck is the problem now? So uman see mushakil bita Anyuak de lana de useless war bita Anyuak de. De na ku kor bang, kor mitil wat. They love it. Uman mishi mal ta rujal asili. Yal ma shalagu, but the 20 bas, 20 bas, I swear to God. 20 walad ta Nuer, ma shalag uman. Full mouth teeth. 32 teeth, tet, fok, de ma Nuer, ma shalagu. Uman dakal be Ngong la le nga ga na, uman kan bishufu gal de awlad bata Afadang al jai min Khartoum. Ayin nga, ayin nga, ayin nga. Awlad ta Nuer ga de kalam luga de kulu, uman ga de kalam luga ta Denga, luga bata Shuluk, luga bata Abaj, luga bata Tanzania, luga bata gosum, luga bata sharamit, luga bata marisa. Ayin nga, ayin nga, nas kalam ba ayin nga, ayin nga, gadi da warcho, top, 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 yin nga shakal bravo. Yin nga shakal bravo. Top, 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 top. Abu Shok, Abu Shok, Abu Shok, Abu Shok, sha liel nyaman jo yer. Sha Abu Shok liel nyaman jo yer. Shatatu kulu. Yala shal bagar to uman. Bagar saragu yom dak de. The cow been stolen from them. They took it back by force, by fire. Shal nas. Yala nas gam saba. Wallahi ya, 67 people, 57 people got killed. 87. Number keep changing. The fucking number keep changing. 67, 25, 30, 40, 70. Shunu katir, Fadang raso lagbat. Lakin in reality, the number is too high. Bi wosul le 200 something. Bagar more than 6000 shalu. Tayarat ta hukuma jai nashan bu uman nar, tayara gal, nas dol ma indu kaki, de muwatanin. De yal sukarin. Lo de yal sukarin yo gade tara da Fadang katir da, get the fuck out of here. Tayara raja Juba. Forget about it. Yala Juba. Shabab de mashi da bas raw ke wu shunu katir, ok jano, ma ok jano, che do liel nyama nak wu shunu katir de. Fi badin gal daro gal anana gada akul, anana gada akul akil be shurba bata Denga. Shurba bata Denga, ha? Shurba bata Denga. Kudu lagbadu lu akil tamam, kudu shurba bata Denga fogo. Shabab, agwa min adi. Ila, uman mashi Malakal, uman mashi katal sita Nuer. Katal sita Nuer. De yo mashkila batai. De yo mashkila batai ma yal sharamit de. No, you cannot do that. Te ma buktul zol gad ma nas. Te rajil amshi gaba. Ma nas shi gad shakal. Te ma buktul Nuer al gad ma nas. Yu, wala lo de Salva Kiir yo gal kalam de, then Salva Kiir yo tegriak. Te ma buktul Nuer, te ma buktul Turkew. Lana lo ita katal Nuer fi Malakal, ita katalta Turkew, ita katalta Taban Deng Gai, ita katalta nas kulu al gad ma hukuma. Then what the fuck is that government? De hukuma ta shunu tani, lo buktulu nas al gad ma hukuma? Ya na jede na, na gode de bu chuanga Nuer, kusum na del. Ila asa uman amal shunu? Nyikang bata Shuluk de, min kalam ta yom da de, Shuluk bamshi bara da hudud de bar. Shuluk amal Nyikang de tup fi jua Malakal. Le? Lana Nuer jai. Nuer jai wu di toro kun gal, gal kam Nuer ka te tila duwar shala kan. Te, anana ma bi shakal ma Nuer tani, never. Anana ma bi shakal shakal ta Denga Bor, or Denga Apadang tani ma Nuer. Nuer basibu, Denga Fadang basibu le Nuer. Hey, kalam de biga tegil. Kalam de biga tegil, Nyikang amalu biga dama Fadang de, Fadang, mwam, mwam, mwam. Ma ita gal da hudud de bar, gul hudud de bar tani. Gul tani hudud de bar. Gul hudud de bar tani, Nyikang amalu fi Malakal adil gede, fi gidam Denga kulu. Gidam Sultan, gidam Sibendiu, gidam Tanwai, Tan Majok, Tan Ajib, Tan munu, amalu fi gidam Shuluk wuye. Wu Shuluk gal kare zol kalam, anana bi nik nas fi Malakal ne de. Anana bi nik nas fi Malakal. Ila naibu wali bitau, naibu wali bitau, uman de mashi lari Manyo. Manyo, gal mashi lab kura, de ma kura. Muatan ta Malut jara, gal Nuer jai. Muatan bata Bailit jara, gal Nuer jai. Wu Nuer gal na, ma indana mashkila ma Denga Abialang, Muslimin del de nas kwesin. Wu da hagiga, Denga bata Abialang de ma indu ay mashkila ma ay zol. Mashkila batana fi Ala Nil, de Ngong Lwal Yak, de Dingchol. Ila wu kede uman shaf Nuer jai kede, uman sim Nyikang amalu Malakal. Asa naibu wali bitau mashi la hudud ta Shuluk, galu mashi lab kura hinak. De ma kura, bas ashan lo Nuer ja, Denga de jiri fi aradi ta Shuluk. Denga al kan kushum bitau goi yom dak de. For thank you, Nuer. Thank you, Nuer. Budun mushakil ta Nuer, uman lisa kan amal gilada, uman kan ma amal gilada le Shuluk Malakal. Lakin I have a bad news for them. Ita shuf zol mashi makum de. Utum, Denga asma kalam de kwes. Ma bi gulu tani. Commissioner Onok, dola nyo jabu, da Agwelek. Yo de shuf mashi be jesh ketir de. De commissioner bita Agwelek. Commissioner Zikriya fi Manyo, da Agwelek yo jabu. So lo ita der amal salam ma Manyo, ma Kodok, ita ba amal salam awal ma Faromi fi Malakal. Ai salam ita amalu ma Onok, ita amalu ma Zikriya, salam dak ma shagal. Ita ba amal salam ma Faromi awal fi Malakal. Ita bihtaram Faromi awal fi Malakal. Wa Faromi bugul lekum Shuluk mashi Anagdiar aradi bitau. Lanu lo mafi Anagdiar mafi salam. Lo mafi Anagdiar mafi salam. Kalam Onok gad amalu de, kalam Zikriya gad amalu de, de Agwelek yo jabu uman. Kalam de ma bi sabu. Denga shil kalam de bara fi raskum. Alele lo Nuer darabkum fi Malut, utum jere fi aradi Shuluk, anana baktulkum kulukum. Fi gidam Onok zede, fi gidam Zikriya. Mafi zol bi amal ai haja. Utum ma bamshu de firi Onok. Utum ma gad ihtaram Olony. Utum ma bamshu de firi Zikriya, utum ma gad ihtaram Faromi. Anana babda fi Malakal. Ihtiram babda fi Malakal. Naibu wali, no, naibu kusum bitaum de, bana naibu wali de, sajman bitaum de, must have respect le General Faromi. Wa Shuluk must go back to Anagdiar, aradi bitam. Lo Shuluk wasal fi Anagdiar, then anana mumkin kun anana jiran kede. Lakin lo Shuluk ma wasal fi Anagdiar, ai ajat ta sharmuta de utum gad amalu fi Bashora, o fi Manyo de, ajat de ma bi sabu, kura, o shunu ma bi sabu. Ajat Bashora. Oh man, let me not forget. Uman jab kaman, uman biga tabarir, uman mashi jab Shulkawi tani, mama bitau min Denga. Denga Ngong Lwal Yak. Wallahi ya kunya, you cross the line. You know, shut the fuck up, idiot. Ita Denkawi asasan. Ita ma Shulkawi. De Denga yo jabak. Ana ma arfu tamam. De Denga ana gad aniku de yo jabak. Denga bita Ngong Lwal Yak ana gad aniku de yo jabak. Wa ana nagak, u bi nigak, u bi nigak, u bi nigak be Denga de kulu. Ita ma Shulkawi. Lo ita Shulkawi, ita ma bigif ma Denga, Denga al shal Anagdiar bita Shuluk. Denga lisa gad fi Anagdiar. Ita gal ita min Anagdiar. Ita min Anagdiar, Anagdiar wen? Anagdiar ya keny, Anagdiar bera Jeng. Ita ya ma ile di sharka Jeng, i kala Jeng, ma i bana Jeng. No, no, kusumak, kusum dinek, ma Denga de kulu. I bita shal asasan, ita ma Shuluk asasan, ita Denkawi bas. Fuck all of you. Jami shuru, kun right. Ya de shabab bita Anagdiar, nas Wadi Jabal. Lazim adab bitana, anana kulu. Ai Shuluk al bi amal sharm de, Shuluk de anana bi shagalu fi ai mal. Adab bitana de nutama, adab bitana de Anagdiar. Lo Shuluk wasal fi Anagdiar, de anana bi kalam kalam bita salam ma Denga de. Lakin lo Shuluk ma wasal fi Anagdiar, ma fi haja amalna. Shuluk de Tunja, Shuluk de Manye, Shuluk de Anagdiar. Ududat. Ududat de ya zol. Ashan Anagdiar lisa fi yad ta Denga, alele de fadiya, fadiya, fadiya kebir. Fadiya kebir. Anana ma balab lungara fi Malakal ne, wala anana balab lungara fi Fashoda, wala anana balab lungara fi Manya. Gal anana, wallahi podh u doj. No, no, bung podh ma doj. Bung many ma doj. Lanu adu mumkin yiji. As long adu Jeng bita Anagdiar, adu mumkin yiji bi tariga da. Adu al biktul nas fi Fashoda, al biktul nas fi Manya. Yom anana bikfil sika dak de, anana raja, anana gafil udud dak de, ya nas bi num murta fi Manya, nas bi num murta fi Kodok. Ita ma balab lungara fi Kodok, ta amal nafsak ita musabil, ita dayir amal salam wa Anagdiar mafi. Nas al mat fi Kodok de, Kodok de nas kulu ya jabu be shabab bita Anagdiar. Nas al mat zaru be kalam Kodok de, shabab bita Kodok de ma aktar minum. Ma kutar, Anagdiar ya mat. Anagdiar ya fiu nas General, General Olany Ashek. Ji moga tau ki ba kwop. Ger, ger ben. Lo ba many, lo ba bwony Akurun, lo ba ben Akurun da, ba ji moga Anagdiar. So, wa ba gwog masal, kene wa cha gwog salam. Wa chonga bul fi Shor ki Jeng, wa chonga bul many ki Jeng, wa tugu Akuru gen, wa Anagdiar nu tok. Gi ma ji gwog. Kwop ba chwola kwop ma ji gwog. Kwop ni ba ji ku chwop kulu kulu. Ila Anagdiar bene kal wa chonga bul Jeng. Nana, kelong chu yap di chang de ji mok atau ba kwop ba chot, ba wad Anagdiar. Kelong chu yap de ji mok atau ba kwop many, ba wad Anagdiar. So, Anagdiar ba chu bede tau, wa chonga bul ba chot, wa chonga bul many. Kene da gin ma doj ma gwog ye. Bung ke bin ma gwog, doj ma gwog ye. Wa ba chu chong bul e pi tok. Nyila chwola Mujat, wa ba chong bul Kodok ki Jang. Wa ba chong bul ki many ki Jang e pi tok. Bung jal many ma atau me duong ni mi nyila chwola Mujat, anak Jang. U jal u bai. Pi kene chong Jang di chang bul. Ling kwop ne doj, ling kwop ne doj, ya rai. Kwop dier bas, ngan ni mai ko bany dier, mo ko ba le kebek. Lakin dier, in the end, ji ja chung dier ben, dier ba dier. Lo ko ba dha ma duong, lo ko ba dha ma thin, dier ba dier. Dier bung u thin ki ngan duong. Bung dha ma atau many ma duong ni Mujat. Bo bai. Bung dha ma atau ba chot ma anak Jang ma duong ni Mujat. Mujat anak aling. Pot ke chong Jang di chang chwola Pit. Kelong wa wad Pit, bung ke bin ma gwok ye. Kelong wa wad Pit, wa wad Anagdiar. Bung bul ma chong wa Jang ke ba chot. Bung bul ma chong wa Jang ke many. Kalam ita.